Wervtnø cv̀mrécè yarì taqkèní tiq gǿ svng gø yv́ng màtvmamò dø mvwálv́m rvtnvng nàyashìnøng. Kadø íe wani ngàí v̄l vdø ni muqlàng tvlvpmø angmaq vsóngshú muqlàng dvzv́rìí nø muqlàng tvlvpmø v̄l we ngà vpè mvshv́m svng nvnnv́n yv́ng lónò we rì íe wa nø Yesuí sønø mungkà Mate lèga 18 tut 10 cì taqkèní døni tá lúnshì we tvrà v̄le. Nøngmaq vsvng rì nø kadvgvp íní gø téwa shvla we, téwa ring we, téwa vpǿ we tvrà rì kaq lún mvyǿ we nøt nvrø̀m gǿ vrv̀m yv́ng v̄le wa mekaq shá lúnshìe. Nøngmaq dvrè tiqpv̀npv̀n lónò rvtø̀ taq màshvla we dvrè kaq lónò í nìnø nøngmaq mvneshì we mvshúngshì we tvrà v̄le. Dvgá rìí nø shvla we kaq lónò, vdèí nø màshvla we kaq lónò í nìnø nøt mvbyo we tvrà gø v̄le. Vsvng kaq nøngmaq rvcang we rvtø̀ taq gø téwa sháò, téwa shvla we, téwa wedø døngman we, téwa dvzaqshì we vsvng rì kaq wa rvcangò nøt nvrø̀m gø nøngmaq yv́ng v̄le. Téwa nvp we, wedø í we tvrà rì kaq wa rvcangò tvrà rì v̄le wa kaq gø nøngmaq shá lúnshìe. Íní gø tiqkvtkvt nø màshvla we vsvng, mvgam we vsvng rì, mànvp we vsvng rì, mvlón we vsvng rì kaq nø mvneshì we tvrà rì nøt nvrø̀m rì gø v̄le wa mekaq nøngmaq shá lúnshì we, dvdvm lúnshì we tvrà v̄le. Wedø í we rvtø̀ taq Yesuí nø cv̀mrécè tiq gǿ svng shørò nø lv̀mboqrì nvng angó luksuk rì kaq vsvng rì kaq shvngøtò me nø yarvt cv̀mrécè rì kaq ngà bø̀ng taqkèní vtolv́m dvpvt mvng angmaq kaq yv́ng màtvmamò dø yv́ng mvneshì dø wa we nøt nvrø̀m rì màv́llv́m dvpvt, vyashìlv́m dvpvt Yesuí shvngøtò wa mekaq shá lúnshìe. Pàwalv́m wa nìnø angmaq nvng vsóngshú muqlàng dvzv́rì nø kadvgvp íní gø tiqdø v̄le. We muqlàng dvzv́rì nø gvray mvshv́m kaq gø nvnnvn yv́ngò rì íe wa mekaq Yesuí shvngøtò lòng svng tá lúnshìe tvrà íe. Ya cv̀mrécè, cv̀mrécè rì wa we rvtø̀ taq jø̀ngjǿng cv̀mrécè rì gø íe. We mvdv̀mø cv̀mrécè rì dø màdá we vsvng rì gø íe. Nøngmaq vdùng nø dvshà mvhøt í we vsvng rì, vsvngí màpø̄ we, vsvngí màto we, dvshà mvhøt í we, dvcv́mré í we vsvng rì, vsvngí dvbvnglv́m mvlónò we vsvng rì, gá rìí kadvgvp íní gø mvyv́ngò we vsvng rì, wedø í we rì kaq nøngmaq vtó we tvrà rì, angmaq kaq yv́ng mvneshì dø wa we tvrà rì, shø̀nò we tvrà rì kaq vyáshìlv́m dvpvt Yesuí wedø sønò tvrà íe. Pàwalv́m wa nìnø wedø í we angcǿ angcè rì nvng Yesu vkàngpè gvrayó vsóngshú muqlàng dvzv́rìí nø angmaq kaq kadvgvp íní gø yv́ngò, angmaq nvng tiqdø v̄le wa mekaq yamukà taqkèní tá lúnshì we tvrà íe. Vrvtnø kagǿ svng gø nøngmaqí nø shì we angcǿ angcè rìó nøt nvrø̀m taqkèní nø kagǿ svng gø yv́ng mvneshì we tvrà tiq gǿ gǿ kaq màtvmamò nøt nvrø̀m rì, màtvmamò tvrà rì wa mvdá werìí, wedø í we tvrà rì kaq vyashì ràe wa mekaq nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Dvgá rì kaq nø yv́ng mvneshì nø, dvgá rì kaq nø màpø̄, dvgá rì nø màshànshe, dvgá rì nø màshvla, ngà nø vpø̄nge, ngà nø téwa shángò wa we nøt nvrø̀m rì nø gvray mv́ldv̀mø màpø̄ we nøt nvrø̀m rì íe. Pàwalv́m wa nìnø vkàngpè gvrayí nø nøngmaq vsvng gǿ vrv̀m kadø í we vsvng rì gǿ vrv̀m kaq gø ang í nø tiq vrá shúngshì nø nøngmaq kaq mvré èzāshà we tvrà v̄le wa mekaq yamukà taqkèní dvdvm lúnshà íe. Shvngbe kaq oqà.